Gaye Giin Giganawaabamin. Original concept and original artwork by Annette S. Lee. Written in Ojibwe by Rose Tainter, Mary Hermes, and Annette S. Lee. Translations by Rose Tainter and Mary Hermes. Inashke, giwaabamaag ina nindinawemaaganag? Mii omaa Waabanangokwe, omaamaayan gaye. Gigizheb iko miigiwewin nimiinigoog. Endaso-giizhik ninaazikawaag. Mii dash bi-izhi-giiweyaan. Baamaa zhaangaso-giizis naasaab indinose ningaabii'anong. Aanind biibiiyensag nindapinikaaz. Gigikendaan ina ganawaabamiyan? Gaye giin giganawaabamin. Nibaatayiinomin genawaabamigooyan.